L'umanità e 'l mërluss, ossia Cavour e 'l colera. Pam, pam, pam! Oh, che tapagi! Chi elo lì ch'am ven a sché? I son mi, ch'i heu da fé viage e an Piemont i veuj passé. Dame sì tò passapòrt. T'lo darà për mi la mòrt. Dis tò nòm, mostass 'd gratusa. Son ël colera. Oh, ch'a scusa! Son 20 ani, o plisse grame, ch'la moral i v'heu insegnà, e vojàit i eve butame ant ël banch dij dësmentià. Për tut lò i heu dvù torné mie lession a rinfrësché. Oh, che scòla busaron-a! Temerari! Ch'am përdon-a. Ilustrìssim, fra noi grandi dvoma nen tiré 'l cotel. Për pijé 'l sangh chiel as buta inandi, mi a l'é un pess ch'i pijo la pel. Foma donque për nòst mej n'aleansa da fratej, n'aleansa mai pì rota. Stil d'ipòcrita! Ch'a scota! Mi vers chiel, për dila ciàira, i l'heu molte obligassion. 20 agn fa soa ghigna màira, sò mantel carià 'd tacon l'han fàit crëdde che un cit rat a l'avèissa 'd democrat. Rassa stùpida e indiscreta, son ël colera! Ch'a speta! Vëdend peui che chiel sbërlica con pì aptit ij pì pitòch, i l'heu dit: a l'é la crica, sia lodato ël can 'd San Ròch! Adess donque foma ij cont: volend torna intré an Piemont, còsa méditlo, Ecelensa? It m'esàmine? Oh, ch'a pensa! J'italian venta educheje, specialment ij piemontèis, e për lò bzògna fërteje. Su cost pont soma già intèis. Tut an póer, magasin, banche, fàbriche, mulin. Chiel dël mond veul fé 'd polenta. Son ël colera! Ch'a senta! Quant a j'òmni, ch'a ramassa, ch'a baston-a pura ben, sarìa mej perdne la rassa, e mi sol i basto nen. Ma 'l mërluss, ij dné, ël carbon, l'àmid, l'ìndich, ël coton, tut lò guai s'a lo scompàgina. A mi d'órdin? Ma ch'a s'imàgina! I veuj mach ch'as përsuada che se chiel an tira a fil, con 'd profum e con 'd pomada, 'd clòro, 'd cànfora e d'asil, savreu 'dcò fé mia rason. Chiel ël granfi e mi ël cordon, chiel diarea, mi malva pura. Una sfida? Oh, ch'as figura! Clòro e cànfora am dëspiaso, e l'asil am dà al servel. A l'é donque pròpi ël caso d'un tratato tra mi e chiel. Negossioma. Ch'a dija, sù. Mi veuj d'òmni. Mi veuj dë scu. Mi un mar ëd sangh. Mi un poss ëd sovran-e. Mi sepolcri. E mi dogan-e. A l'é dit, l'uman-a pasta it m'abandon-e e 'l sangh uman. Ma 'l cacao, guai s'a lo tasta, guai s'a intórbida ël safran. Veusto donque deurvme l'uss? Sì, s'am lassa sté 'l mërluss. Acetà, sensa riserva. Largo al colera! Ch'as serva!